Namaku Mariam. Usiaku 19 tahun. Usia yang seharusnya bisa aku gunakan menjadi seorang yang lebih aktif dalam menggapai masa depanku yang cerah. Andai waktu itu aku mendengarkan apa yang dikatakan oleh ibuku, mungkin hari ini aku tidak akan hanya terduduk di kursi yang seperti benalu. Ini tentang masa remajaku 3 tahun yang lalu. Mariam, ijia ma ho? Keta bo. Olo, ro ma on. Mak, ke ma ami da. Capat kamu mulak da. Olo, Mak. Keta da. Bye bye, Tante. Bye. Denggan-denggan kamu da. Hai guys, ada Risda dan Mariam. Oke, jadi hari ini tuh kita lagi ada di salah satu objek wisata di Taman Raja Batu. Jadi di sini itu ada pentasnya juga guys, namanya itu Anjungan Taman Raja Batu. Nah guys, jadi kalian penasaran kan? Halo. Ijia ma ho? Mapotang ma ari ba, aso nga pe mulak? Olo, Uma, mulak. Capat ko mulak da. Olo, Uma. Ulang ko margabus-gabus. Olo. Andong. Andong. Mama de i? Olo, manyuru mulak. Ala, tongkin nai ma dabo, dia ma jo tu sadun do foto-foto. Keta da. Olo, keta. Tanggung, kita nih. Foto-foto, main saja. Olo, maju dah. Pente jolo, pente jolo. Na bocor do ban kareta nita. Heh, tangi cemi, bolang. Non meke manita tulak jolo kareta mon go. Keta ma soni. Aduh, aduh, sumpah gila, aduh. Tarimo kasi da, Beb, mandung i pataru ho au mulak. Olcang. Denggan-denggan ko non i dalan, ulang ko sanga mangua da, bege ho do. Olo. Taringotna, tempat aha langan nangkin na bocor i ban kareta nita i? Mana uboto langan? Ndak. Sebenarna tempat na ngali-ngali de i. Ima dabo, boron camu sudah pe nangkin ubar musi. Olo, olo, ima so udokon, denggan-denggan ko non mulak. Pala sanga mangua, telepon au da. Olo. Aman. Oke, hati-hati, Beb. Bye-bye. Bye-bye. Mangot ma ho, Inang, ijia do na mancit? Ijia do on, Uma? On sajo ma da, Inang, da. Ma idokkon umak tong, mulak, les na marmain sajo karejona mu dua dohot si Risda. Songon na tong do mangudua utuon. Boaso ma ison au? Na madabu do ho dabo, Inang, ngon kareta. Baen na alak doma mangalap umak tu bagas on, mandokkonkon mandung i bidanan ko. Get ke au, Umak, tu kamar mandi. Aso inda targorakkon pathu, Ma? Ma sonjia ma, kawan, ma sehat ma ho kan? Hah? Olo, mandi. Ulang ko songon i dabo, ma ntong ro au tu san mangaligin ko, mana iparuon ko au. Olo. Jadi ma, kawan, ke ma au mulak da. Etek, ke ma au mulak da, Etek. Tarsongon na marangan-angan do da uida si Mariam, Etek. Olo, ima da. Madung na tolu ari on ma dabo si Mariam soni. Tele, Etek pe nga boto Etek be sanga sonjia. Olo, ima da, Etek, mudah-mudahan martamba sehat nian lala ia. Olo, ima da, doa ma soni si Mariam sehat da. Olo, Etek, ke ma au mulak da, Etek. Olo, kirim salam tu umakmu da. Olo, Etek. Olo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma sonjia kabar ni babere niba i? Olo, ima da. Au pe nga uboto be sanga sonjia be. Dung na madabu i si Mariam, les na marangan-angan sajo karejonia. Au pe marsak ma au da. Sonjia do ma pandapot ni mamak nai? Anggo pandapotku da, ita durung ma jo tondi nai tu lokasi kejadian an. Ah, adong mi langan na sonsonian sannari? Sannari tong, inda na baen karejo alak najolo jaman sannari. Na pade do ita pikirkon tu boru nita on. Ulang harani ego mananggung boru nita on saulakon. Au, bok ne ma soni mamikirkonna. Anggo na ra do, ita palalu. Anggo soni ke ma jolo mulak, kirim salam tu babere i. Jadi ma, Iboto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi sonjia do pandapot ni bou nai? Au manurut ma au soni. Sanga sonjia na pade ma lala mamak nai. Pala au manurut-manurut saja ma au soni. Anggo songoni, oban bou nai ma incogot durung, abit na lomlom dohot tamburan. Anso ke hita tu lokasi na madabu i si Butet. Olo, au pe songoni do ulala, Eda. Anso so isar ma alu si Butet. Anggo rohangku, nantulang nai ma dohot mandurungna. Olo, songoni pe jadi, Tobang. Ma ro ma ami, Mariam, mulak ma ho da, Inang. Mulak ma ho tu bagas ni parsarimpunan ni tondi. Isadun do bagas nita. Ulang be tondi be marmayam-mayam, Inang. Keta muli, keta muli. Adope, Inang, mulak ma ho tu badan. Ulang be si tondi mardalan-dalan be. Keta muli, keta muli. Ma ison ma tondi, Inang, ulang be mardalan-dalan tondi be. Arup pe umakna, ke ma ni pamasakkon jolo. Upa, upa, upa. Horas tondi madingin. Ulang be mardalan-dalan be tondi. Ison ma bagas ni parsarimpunan ni tondi nita. Adope, Inang, ultak ma pira ni manuk nai. Sampe tu kuning nai da, Bere, buat sotik sira nai. Denggan-denggan ko, ulang ko mapotang tu mulak. Olo, Tek. Get tujia de ho, Salsa? Get tu halak si Biba an, Kak, kerja kelompok. Tanyo ne, Tek, da. Ulang ko lambat mulak, ulang maginjang tu dalanmu. Bege ho do? Olo, Kak, olo, mulak ma au non langsung. Olo, pala inda ibege ho, nga anggap ho be. Olo, Kak, ke ma au da. Olo, hati-hati da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, jadi mandurung tondi itu di dalam masyarakat Mandailing, Tapanuli Selatan, itu sebuah tradisi turun-temurun yang dilakukan masyarakat apabila misalnya ada semacam musibah, terutama musibah-musibah kecelakaan. Kemudian biasa dilakukan orang mandurung tondi, ya kan? Jadi mandurung tondi itu dilakukan biasanya oleh kaum ibu, ya, oleh kaum ibu mendatangi tempat kecelakaan, membawa durung, lalu mereka sampai di tempat atau di lokasi kecelakaan musibah itu, atau di manalah tempat musibah kejadian itu, ya. Jadi mendurung-durung sambil memanggil-manggil, dipanggil-panggillah namanya itu. Jadi baik itu yang selamat atau yang meninggal, dibawa juga ada apanya itu, tempatnya. Kalau bahasa kita kan tamburan, ya kan? Nah, didurung-durunglah. Keta muli, keta muli, o si anu, keta bo. Ulang be marlao-lao tondimu be, ke ma hita mulak tu bagas parsarimpunan ni tondi. Artinya ke rumah yang bersangkutan. Nah, jadi tondi itu dalam bahasa kita itu berarti bisa diartikan semangat, bisa juga roh atau jiwanya itu.